সমগ্ৰ শিক্ষা আমি Hello guys, appíngém kumpasudung, Rani Vlogs sopé kané takamém kumpasudung. Nolu okolopé gíyén émna médupé, silo ngo meeting pé gíyé orokké. Oko meeting éji orokké bolopé gípíng gela léngkan biyé. Orokké ngoluk dodo sokké mímbíré kamasin, orokké ngo atéro ngo gíyé, orokké ngo buari logot dopé gípé émnam témpíyé. Orokké ngok channel sopé anupé gíarmílo please like, share, comment, subscribe ligbila. Orokké supag ukum sokké gílendagbo. Tiniali sopé orokké gílenna katoné meeting gípéné taniyé gílen amna dubo, orokké gari kírí so tedtagamsula dubo. Ngo okoloi baru gípé asin ngolu langai mapé idung, orokké sé bike ko ki genné ngolu Tiniali sopé duglendung. Supag orokké ngolu dugda school pílalopé. Élé dék taniyé gíkum amsula dung émda. Olopé dugtonam orokké tani kírí dé sopé dugla dung ko bila supag ngolu ako dugla la gídagkubo. Sé kangkíto ka orokké dék tani, orokké sé jaga sé Koyam Sapori aburu ida, orokké sogéngké ngolu Rayang pé gírí danné, orokké dolung arang sok duglen danné ako, supag ngolu dolung boropé dugto gela dugyé, orokké supag ngolu jaga sopé gípíta pé, meeting ko jaga sé Maskhowa, kangkan sariali sé. Ila orokké meeting dé BJP meeting é, orokké kangkíto ka ajjari ko taniyé gímang, orokké supag pédongé sinda odung. Ngoluk orokké nani bí BJP lo member sadung. Meeting sopé supag ngolu gíala katoné, orokké nolu kabegé dupai élé séko tedla dudi, Doctor Sir Ranoj Pegu bí gíada dubong, orokké bím supag dumar tulígla dung. আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ধেমাজি মণ্ডল সমিতিৰ সন্মানীয় সভাপতি বিশ্বজিৎ গোহাঁই ডাঙৰীয়া, তেখেতক এখন গামোচাৰে আদৰণি জনাবৰ কাৰণে সন্মিলিত গণশক্তি অসম বেঙেনাগড় সভাপতি, তেখেতক আমাৰ ডাঙৰীয়া মৰম জনাইছোঁ। Sodokké bakon biné sé BJP lok ZPC sané dé. Orokké bík bakon binam kosin appíngé tadpolai. Councillor din bakoném bikabo, émpigéla ngo manit mitpan suto topanam dém. তথা শিক্ষামন্ত্ৰী ডক্টৰ ৰণোজ পেগু ছাৰ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী মিত্ৰজোঁটৰ মণ্ডলৰ সভাপতি বিশ্বজিৎ গোহাঁই ডাঙৰীয়া। Sé janam sé orokké oinu dola BJP lopé adung émna mapusak polayém jadung. NDA জিন্দাবাদ! মিত্ৰশক্তি জিন্দাবাদ! NDA জিন্দাবাদ! মিত্ৰশক্তি জিন্দাবাদ! বোলো ভাৰত মাতা কী জয় অসম! জয় অসম! Supag orokké bakon biyé Doctor Ranoj Pegu sir ké, orokké bakon binam dém appíngé tadpolai okkom émna biyéji. আশীৰ্বাদৰ কাৰণে আজি আমি ধেমাজি জিলা, অসমত আগতে আমাৰ ধেমাজি জিলাৰ পৰিচয় কি আছিল? পিছপৰা জিলা, বানপানীত বিধ্বস্ত জিলা। ধেমাজিলৈ অফিচাৰ কৰ্মচাৰী চাকৰি কৰিবলৈ নাহে। ধেমাজিলৈ ট্ৰেন্সফাৰ দিলে ভাবে এইটো আমাক কলীয়া পানীত পঠাইছে। এতিয়া আকৌ সবে মোৰ ওচৰত দৰখাস্ত লৈ আহে, "ছাৰ, মোক ধেমাজিলৈ লৈ যাওক, মোক ধেমাজিলৈ লৈ যাওক।" আজি বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পাছত আমি বগীবিল দলং পাম। আজি সমগ্ৰ শিক্ষা, আমি শিক্ষা বিনামূলীয়া কৰিছোঁ। মেট্ৰিকৰ পাছতো যাতে ল'ৰা-ছোৱালীবিলাক পঢ়ে, বিশেষকৈ ছোৱালীবিলাক, কাৰণ আমাৰ সৰহভাগ গাঁও অঞ্চলত, জনজাতি অঞ্চলবিলাকতো মেট্ৰিক পাছ কৰাৰ পাছত আৰু ছোৱালীক মানে ল'ৰা বিচাৰে আৰু ইয়াক বিয়াই দিব। সেইকাৰণে মেট্ৰিকত ল'ৰা পাছ কৰিছে 67%, ছোৱালী পাছ কৰিছে 61%। আমি কৈছোঁ, মেট্ৰিক পাছ কৰিলেও 18 বছৰ হোৱা নাই, ছোৱালী বিয়া নিদিব। ছোৱালী এতিয়া পলাব নালাগে, আৰু 2 বছৰ পঢ়ক, ক্লাছ 11, ক্লাছ 12, আৰু 2 বছৰ পঢ়াৰ কাৰণে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰে ঘোষণা কৰিছে নিযুত মইনা। প্ৰত্যেক ছোৱালী মেট্ৰিক পাছ কৰি হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত পঢ়িব, প্ৰত্যেক মাহে 1000 কৰি 10 মাহৰ কাৰণে 10,000 টকা পাব। ইয়াৰ পাছত যদি কলেজ যায়, 1250 টকা। তাৰ পাছত যদি ইউনিভাৰ্চিটি যায়, 2500কে মাহত। তো মানুহে দুই-এটা জেগাত আমাক লগ ধৰি পেলাই কয়, "ছাৰ, ছোৱালীবিলাকৰ হৈ গ'ল, ছোৱালীবিলাকক দিছে, ভাল পাইছে, আমাৰ ল'ৰাবিলাকৰ কি হ'ব?" দুটামান বাপেক-মাকেও কয়, "আমাৰতো ল'ৰা আছে, ল'ৰাৰ কি হ'ব?" মই চিফ মিনিষ্টাৰক গৈ পেলাই কৈছোঁ যে এনেকে মিটিং কৰিব যাওঁতে মোক ৰাইজে ধৰিছে শিক্ষামন্ত্ৰী হিচাপে, ছোৱালীক দিছে, ল'ৰাক নিদিয়ে, কি হ'ব? গতিকে ল'ৰাক দিব পৰা যাব নেকি বুলি মই মুখ্যমন্ত্ৰীক সুধিছোঁ। মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে হাঁহি পেলাই কৈছে, মাক-বাপেকে ল'ৰা-ছোৱালী জন্ম দিছে, ল'ৰাৰ দায়িত্ব মাক-বাপেকৰ, ছোৱালীৰ দায়িত্ব মামাৰ, চৰকাৰৰ, আপুনি বুলি কৈছে। মই বোলো, "হ'ব ছাৰ, মই কৈ দিম" বুলি কোৱাৰ পাছত আকৌ কৈছে, "ৰণোজ দা, আৰু এটা কথা, যে ল'ৰাৰ দায়িত্বও যদি আমি লৈ লওঁ, ছোৱালীৰ দায়িত্বও লৈ লওঁ, মাক-বাপেক দুইটা পলাই যাব" বুলি কৈছে। গতিকে মাক-বাপেকৰ লগত এটা দায়িত্বতো থাকিব লাগিব। গতিকে ল'ৰা পঢ়োৱাৰ দায়িত্ব মাক-বাপেকৰ, ছোৱালী পঢ়োৱাৰ দায়িত্ব আজি এইখন চৰকাৰে লৈছে। ৰাস্তা হ'ল, ইলেক্ট্ৰিচিটি হ'ল, খোৱা পানী হ'ল, শিক্ষা হ'ল, এতিয়া স্বাস্থ্য। তাৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে আয়ুষ্মান ভাৰত লৈ আহিছে। Meeting é sinda arai kabo, orokké Doctor Ranoj Pegu sir bí inda gíkupé émna bulusin idubo, orokké sodokké ngolukko tokké yogoi bulang atta bí dé. Orokké kangkíto garié supag dugli namna gídagkubo, orokké taniyé kangkíto ka ajjari gímang. Kala ngo mittugé gírígosukang, ngo sémpé mane hémpin meeting lo gíkímang. Ebar ngo gíkídung, orokké kala ekdom mittugé gírígosukang, bélíng gosukang tani gísam kala. Supag ngo sinda gílendagku, orokké sé ngolukké nani bí dé. Ali so orokké supag ngolu gílendungku, orokké ngolu gíkupé émna idagar so ekdom aru kamo kamola isarong tomur yari mudug danné, ésaré sarík danné. Kapé iyésin aru poson. Ukumpé gípísé kuhon gípísé kuma hon rampang moel dubo aru. Supag lopé ngolu dugkoi mada, nolu kabegé dupé, orokké kangkítoka tani kírí sé kapé aru duglen nangkumala ila duji érémpé mane garié birla dung. Orokké ekdom aru dhumang ésar sarpé émna ekdom itagamsula dung. Muka mula kangkítoka kapé ila duji. भारत माता की जय। Supag ngolu dugdagkubong, orokké kangkítoka kapé ésaré sartagamsula duji ésing amíng kírí sé. Pédongé sinda supag ajjajoko opé émna idung, orokké lamku élé dék taniyé dugdung amku. Supag pédongé odung, orokké bilayém ngo sémpé takkapsul gídungku. Síkír dusin bike do sala ko pédongé sinda odung, kapé iyé poson aru. Ukum sopé supag ngo gípídungku, orokké ekdom pédong ola bungabdan kang, kangkíto tani sé kabikaji. Orokké video rém kapé kataji, apna comment na lo bilangka, apop kamlo please like, share, comment, subscribe ligbilang. Next video lo sulangku, bye bye.